Az Xanəli Tolış, Xanəli Şirəli zoə Ağayevim. Az ısə bı saat təqaüd sedəm, pensiya sedəm, pensionerim, 84 yaşi dılədəm və oxonə dövrədə həyatda bəzi hadison be qorə cıqri bə cəmiyyəti dılə kam beşedəm. Yəni qədəy xəstəliyi, noxəşətim heste. Hər halda jidəmon, ətrafədə, kənoədə bı hadison əloğə şəxson bəzımon vote, bəzi problemon söhbət bəbe karde və şımə nənəy omon, əvəsor televiziya kollektivi şə təşəkkur kardedəm ki, əvon omən, əməni kəşedən, çəmə fikrışon zıne pidə, və çəvon təşəkkur kardəm. Problem mı votə, bəli, 90-ci soron hadison xəbə sedon. 90-ci soronədə təhsil çoknəy bıə. 90-ci soronədə umumi təhsil məlume, bütün həmə Azərbaycanədə çoknəy bıə, çəmə tərəfədə jəqo bıə. Amma bəvədə prezident qərar doe, azsaylı, kamə xəlğon məktəbədə çəvon zıvonon umutə bıbu. Bə umutə bıə dövrədə, bəli, tolış dərsliyijon vadoe, tolış dərsliyi vadoəkəs rəhmətli Nəvuzəli müəllimi rəhbərətiş karde, dərsliyijon vadoe, dərs kitobıjon vadoe, əmənən ə kitobımon se. Bəvədən hələ məktəbonədə jıqo nıbe. Müəllim nıbe, amma əmə əy doydəbimon bə tolış zıvoni zınə müəllimi. Yəni əmə arzu kardəbimon ki, tolış zıvoni tədris kardə müəllim tolış zıvoni bızni, əy tədris bıkəy. Düze, məsələn, məktəbon bıən ki, ənəyo bıəni. Amma hər halda çəmə məktəbonədə, veyniədə müəllimon dərs doydəbin və səy kardəbin ki, bı sahədə ıştə zınəy bə əğlon bıdən. Peşo dı həzo şəşminci sorədə tojədən kitob çap be. Bə kitobonədən müəyyən şeiron hıstbin, müəyyən materialon hıstbin. Məsələn, çı eksperton votdən, nırəsə cəhətən bəbe, hər halda tojə be qorə nırəsə cəhətən bəbe. Amma dərson vey məktəbonədə başlamışjon karde, təmiz, vicdanlı tolışon, əvonıjon doe. Amma məktəbi sı vətədir, əy doydə nıbin və yaxud da ki, əy əvəz kardəbin de əməki, məməki və ilaxır. Mandə soron dəvardə, 17 sori bəçəton, ısə tojədən Azərbaycan hukuməti, təhsil naziri çəmə kitobonış tojədən çap kardə. Şukur bə Xıdo, çap bıən və ısə məktəbonədə dərsliyon hıstin, əğlon əy dəvardedən, ısə çoknəy dəvardedən, əv cəy probleme. Bə qorə problemi ki, vaxtilə Lənkəran, Lankoni, deməli, Dövlət Universitetədə talış dili fakultə hıstbe, ənəyo talış dili müəllimi hozı kardəbin. Ostoro pedaqoji kollecədə talış dili, tolışə zıvoni tədris karde qorə müəllim hozı kardəbin. Isə əvon nin. Isə dərslik heste, kitob heste. Isə çımi müəllimən inşallah bəpe hozı bıkə ki, bəy müəllim hozı bıbu. Im çı təsdiqi məsələdə mandə probleme, ımi bəpe həll kardə bıbu. Mandə az şairim. Və tolış şeiri bino noə 80-ci soriku, çı bəno-bəno müəyyən qədər hıstbe, 80-ci soriku tolış şeiri tojədən bino bıə. Yəni çəmə, çımi əsasi noə kəs vaxtilə Zülfüqar Əhmədzadə bıə, əv ostoroj bıə, çokə şair bıə, 38-də bıə qətə, əv ğıbon şə bə repressiya. Mandə peşo haftə-həştominci sorədə Tofiq İlhami, mı, Xanəli Tolışi, peşo Vəlişah, çağın Camal müəllimi, Camal Lələzoə, Əli Nasiri, Hüccətullah və ilaxıri. Əvon ın tolışə şeirışon tojədən bino karde, bərpəşon karde və tolışə şeir bə dınyo ome, tolışi ədəbiyyat, deməli, bəməl ome. Məsələn, bı saat tolışə ədəbiyyat heste və tolışə şairon hestin, kitobon hestin, tənqidçiyon hestin, nasiron hestin, şairon hestin və mınıjonən bə, deməli, beynəlxalq ədəbiyyati vırə beynəlxalq medal təsis bə, Zülfüqar Əhmədzadə medali, əv sonradə, ha, sonradə bə i kəsi doə bəbe və mınojon bımi məsləhət zınə, bəmıjon Zülfüqar Əhmədzadə medali edəşə, az vey şo bedəm ki, çımı zəhmətışon bə nəzər sə. Və tolışə şairon çiç votım pidə. Tolışə şairon, tolış şeiri çoknə ki, qofədə əğıli yol kardedən, bə xıdmət kardedən, bə tolışə şeiriyən jəqo xıdmət bıkəyn. Çokə şeir bınıvıştin, umitin, navnə şəxson umitin, ısə tojə şairon bə meydon beşən, çəvon çoki, vey qılə lap çok nıvıştedə, əvonən umitin tojə şeir bınıvıştin və tolış şeiri, tolışi poeziya, tolışi ədəbiyyati, nəsri rost bıkəyn. Bı vırədə arzu kardedəm ki, tolışon problemon həll bıbu. Problem çiçe, yəni yo? Problem əve ki, hukuməti tərəfədə qılə tolışə qəzet beşedəni. In tolışə qəzeton həmmə ayrı-ayrı odəmon, fədakoron ın qəzeton bekardedən, jurnalon bekardedən, vey sağ bıbun. Və əmənən ənəyo çap bedə bıbun. Və arzu kardedəm ki, çəmə ənıvışton İB-ə təşkilat ənəyo şöbə yaratmış bıkəy, tolışi şeiron və ya kamə xəlqon şeiri həxədə, poeziya həxədə şöbə bıbu. Və heç nıbu hukumət bı tolışə şairon almanaxi, bı çəvon şeiri çap karde ro şərait bino bıkəy, bınəy və əvon ıştə nıvıştəyon kitob halında bıvindin. Çünki vey müəllifon, mınən çəvon arədə qılə, çəmə maddi imkan anə ni ki, əmə ıştən kitob çap bıkəmon. Və kitobi çap karde ro hukuməti dastəkımon pidə, hukumət bəmə komək bıkəy. Jıqo problemon veyin və məktəbon problemon vote, ın problemon vote, jıqo məsəlonən hestin, az jıqo zınəm ki, hukumət yəğın ki, voni bə nəzər bəste və gələcəkdə çəmə problemon inşallah həll bəbe. Qarabaği muharibədə çəmə əğlon ənəyo vey çok cihadışon karde, çokışon davə karde, vətənışon muhafizə karde, vətənışon oqordıne, Şuşəşon, Xankəndi, vıronışon həmmə oqordıne, ım çəmə fəxre. Əmə fəxr kardəmon. Və fəxr kardəmon ki, odəmon vətənışon mudafiə karde, ısə çəvon qaziyon hestin, ya şəhid ailon hestin, bəvon bəpe qayği nışo doə bıbu. Çəvon bə qayği ehtiyacı heste. Çəvon bə çokə munasibəti, tatə munasibəti ehtiyacışon heste. Hukumət, ayrı-ayrı məmuron, ayrı-ayrı odəmon, ayrı-ayrı şairon, co-co şairon çəvon həxədə bınıvıştin, əvoni rost bıkən. Məsələn, Camal müəllim şəhidi həxədə nıvıştedə, mı nıvıştedəm, co kəs nıvıştedə, əvon bə şəhidon çəmə doə qıyməti. Və arzu kardedəm ki, Əvəso televiziya jıqo məsəlon bıdəy və xəlği arzu-istəyon ıştə doymonədə bə camaati bırosni. Vey sağ bıbən, bə şımə təşəkkur kardəm.